ئامېرىكا ئاۋام پالاتاسىدا يېڭى قۇرۇلغان خىتاي كومپارتىيىسىگە قارشى ئالاھىدە كومىتېت پارلامېنتقا ئۇيغۇر ئىرقىي قىرغىنچىلىقى ۋە تەيۋەن مەسىلىسىدە ھەرىكەت قوللىنىش تەكلىپى بەردى. خەۋەر قىلىنىشىچە، مەزكۇر كومىتېت 24-ماي ئىككى تۈرلۈك قارار ماقۇللىغان بولۇپ، بېيجىڭنىڭ ئۇيغۇر ۋە باشقا ئاز سانلىقلارغا تۇتقان مۇئامىلىسىگە قارشى ھەرىكەتكە ئۆتۈش تەكلىپى بېرىلگەن. شۇنداقلا خىتاينىڭ تەيۋەن بىلەن توقۇنۇشىنىڭ ئالدىنى ئېلىش ئۈمىد قىلىنغان. بۇ كومىتېت ئەزالىرى ئاغزاكى ئاۋاز بېرىش ئارقىلىق بۇ ئىككى دوكلاتنى ماقۇللىغان بولۇپ، بۇ مەزكۇر كومىتېت قۇرۇلغاندىن بۇيانقى تۇنجى ماقۇللانغان ھۆججەتلەر ئىكەن. بۇ كومىتېت ئوتتۇرىغا قويغان تەۋسىيەلەر ئىچىدە خىتاي پەن-تېخنىكا شىركىتىنىڭ ئىرقىي قىرغىنچىلىققا چېتىشلىق دەپ قارالغان جازا قارارىنى ئۆز ئىچىگە ئالىدۇ. بۇ كومىتېت يەنە مەجبۇرىي ئۇيغۇر ئەمگەك كۈچى ئارقىلىق ئىشلەپچىقىرىلغان تاۋارلارنىڭ ئىمپورت قىلىنىشىنىڭ ئالدىنى ئېلىش ئۈچۈن لايىھەلەنگەن قانۇنلارنى كۈچەيتىشنى تەۋسىيە قىلدى. كومىتېت ئەزالىرى ئۇلارنىڭ بىر قىسىم تەۋسىيەلىرىنىڭ بۇ يىل قانۇن بولۇپ ماقۇللىشىشىنى ئۈمىد قىلىدىغانلىقىنى بىلدۈردى. ئەنگلىيەدىكى خېلىنا كېننېدى مەركىزىنىڭ يېقىندا ئېلان قىلغان دوكلاتىدا ئۇيغۇرلارنىڭ مەجبۇرىي ئەمگەك كۈچىنىڭ يەر شارىنى تەمىنلەش زەنجىرىدىكى كەڭ ئېتىراپ قىلىنغان پاختا، پەمىدۇر ۋە پولىسكون ئىشلەپچىقىرىش ساھەسىدىن خېلىلا ھالقىپ كەتكەنلىكىنى ئوتتۇرىغا قويغان. بۇ تەتقىقاتتا كىشىلىك ھوقۇق كىرىزىسىنى ئۈنۈملۈك ھەل قىلىش ئۈچۈن ئىلغار تىرىشچانلىق ئىستراتېگىيىسى ۋە سېتىۋېلىش كېلىشىمنامىسىنىڭ لازىملىقى گەۋدىلەندۈرۈلگەن. خېلىنا كېننېدى مەركىزىنىڭ دوكلاتىدا خىتاي ھۆكۈمىتىنىڭ ئۇيغۇر ئەمگەكچىلىرىنى سىستېمىلىق ئىشلىتىشى شەرقىي تۈركىستان بىلەنلا چەكلىنىپ قالماستىن، بەلكى ھەر قايسى كەسىپ ۋە رايونلارغا كېڭەيدى دېيىلگەن. دوكلاتتا دېيىلىشىچە، ئاخبارات ۋە ئىلمىي دوكلاتتا كونكرېت ساھەگە مەركەزلەشكەن بولسىمۇ، ئۇيغۇر دىيارى ۋە خىتاينىڭ باشقا جايلىرىدا مەجبۇرىي ئەمگەككە سېلىش داۋاملاشماقتا. خىتاي ھۆكۈمىتى خىتاي ئوتتۇرا ئاسىيا باشلىقلىرى يىغىنىدا ئوتتۇرا ئاسىيادىكى بەش دۆلەت بىلەن بىر قاتار ھەمكارلىقلارنى ئورناتقان بولۇپ، بۇنىڭ ئىچىدە ئوتتۇرا ئاسىيا تەبىئىي گاز تۇرۇبىسىنىڭ شەرقىي تۈركىستان ئارقىلىق مۇھىم ھالقا خىتايغا يەتكۈزۈلۈشىگە كاپالەتلىك قىلىشقا كېلىشكەن. خەۋەر قىلىنىشىچە، خىتاي ئوتتۇرا ئاسىيا دۆلەتلىرىدىن ئىمپورت قىلىنغان تەبىئىي گازنى شەرقىي تۈركىستاننىڭ قورغاس ئارقىلىق چېگرىدىن كىرگۈزۈپ، ئاتالمىش غەربنىڭ گازنى شەرققە يۆتكەش ئىككىنچى ۋە ئۈچىنچى لىنىيەسى ئارقىلىق خىتاينىڭ يېرىمىدىن كۆپرەك جايلىرىغا يەتكۈزىدىكەن. خىتاي دائىرىلىرى ئالدىنقى ھەپتە ئېلان قىلغان بىر دوكلاتتا ئېيتىلىشىچە، 4-ئايدا خىزمەت ئىزدەۋاتقان 16-24 ياش ئارىسىدىكى ياشلارنىڭ 24 پىرسەنتى ئىشسىز قالغان. بۇ خىتاينىڭ 2018-يىلى بۇ خىل ستاتىستىكىنى ئېلان قىلىشقا باشلىغاندىن بۇيانقى ئەڭ يۇقىرى سەۋىيەسى ئىكەن. خىتاي تاشقى ئىشلار مىنىستىرى چىن گاڭ گوللاندىيەنىڭ يەر شارلىشىش ۋە ئەركىن سودىدىن نەپ ئالىدىغان دۆلەت بولۇش سۈپىتى بىلەن خىتاي بىلەن ياۋروپا ئوتتۇرىسىدىكى كۆۋرۈكلۈك رولىنى داۋاملىق جارى قىلدۇرۇشنى خالايدىغانلىقىنى بىلدۈردى. خىتاي تاشقى ئىشلار مىنىستىرلىكىنىڭ باياناتىغا قارىغاندا، چىن گاڭ بېيجىڭدا خىتاينى زىيارەت قىلغان گوللاندىيە تاشقى ئىشلار مىنىستىرى ۋوبكې خوكسترا بىلەن كۆرۈشكەندە، خىتاي ۋە گوللاندىيەنى ئىقتىسادىي مۇناسىۋەتنى بۇزۇش ۋە تەمىنلەش زەنجىرىنى قىسقارتىش ئارقىلىق خەلقئارا سودىنى پارچىلاش ئۇرۇنۇشىغا بىرلىكتە قارشى تۇرۇشقا چاقىرغان. ياپونىيە ھۆكۈمىتى 23-ماي يېرىم ئۆتكۈزگۈچ ياساش ئۈسكۈنىلىرىنى ئېكسپورت قىلىشنى باشقۇرۇش تەدبىرىنى ئېلان قىلغان بولۇپ، خىتاي سودا مىنىستىرلىكى بۇ تەدبىرگە نارازىلىق بىلدۈردى. خىتاي ئالاقە تورىنىڭ خەۋىرىدە بىلدۈرۈشىچە، ياپونىيە ھۆكۈمىتى 23 خىل يېرىم ئۆتكۈزگۈچ ياساش ئۈسكۈنىسىگە قارىتىلغان ئېكسپورت قىلىشنى باشقۇرۇش تەدبىرىنى رەسمىي ئوتتۇرىغا قويۇپ، خىتاينىڭ چەكلەش دائىرىسىگە كىرىدىغانلىقىنى بىلدۈرگەن. خىتاي سودا مىنىستىرلىكىنىڭ باياناتچىسى ياپونىيەگە نارازىلىق باياناتى ئېلان قىلىپ، ياپونىيە ھۆكۈمىتىنىڭ ئېكسپورت قىلىشنى باشقۇرۇش تەدبىرىنى قالايمىقان ئىشلىتىپ، ئەركىن سودا ۋە خەلقئارا ئىقتىساد سودا قائىدىسىگە ئېغىر خىلاپلىق قىلغانلىقىنى، خىتاينىڭ بۇنىڭغا قارشى تۇرىدىغانلىقىنى بىلدۈرگەن.